Ka lehkmen Diwali toh ka wi na ki lehkmen kawa khroo bha ya kiwa ngait niam Hindu, kawa klam hadrong i jop i che ya i langoh, i bha ya i sih, kamjooh man ko ka lehkmen wa wanrah ya i roi i par, deilang i chongsuk wa i yatylli. Kani ka lehkmen katkam i ngait i sikai Hindu, da pynitoh leh ya kawa ka blai Lakshmi, namo ka blai i spah, wei khamtam wa poi biang u Ram cha ka hima Ayodhya chirup wa ka kurim ka yong o, ka Sita, wa u diah yong o u Lakshman hadien 14 snem. Ha kini ki 14 snem da lai sah ki le ngut, toh katkam wa phah u pa u Ram u Syiem Dasharatha, wow sah ki chakhloo ki kjam ki lum ki wah, wow man kam u sadhu. Hei jooh i por kani ka lehkmen man ko kam chibynta wa pynyap ka blai Kali ya waroh ki soitan kiwa em kiwa kwah wow pynduh jait ya ki bru kiwa em ha sla pyrthai. Ha Jowai ya kani ka lehkmen da sdang ynnin i miet synñiaw da i puja ha Shiv Mandir iwa em ha Iawmusiang, wei da pynbud wan ya i thang bom kala ynne. Ynne da e ya i prasad ha kani ka mandir, heiwa da e leh da i kheer wa i khichdi, wei da wan chimbynta ym du da kiwa ngait niam Hindu, tangwa wat ki Pnar leh kamjooh. Neiliang u Gopiram Sunar da ong wa kam chibynta yong ka Diwali, daw em leh ka Bhai Tika kam ka dak wa maya chi payu ha kani ka 3 tarik, heiwa daw pynkhreh ya ki bam wa kyrpang ha yung ha sem. Ha kani ka sngi da pynriam ya ki yung da ki khrik khrak, da thang ya ki pyrdit, wei kamjooh leh da thang ya ki bom kala. Happy Diwali ya phi waroh, waroh ki mani ya phi leh, khublei chibun Diwali. Kani ka Diwali wa i leh ya kani mani. Kam kawa da kular u pa ya u khon, u sah u khon kam ong chapoh. Man ka Burma, man u Sri Ram Bhagwan riam wa u. Man ka u sadhu toh u sah na u chakhloo. Chalom, ya u ka kurim u, u diah u, u le ngut. Hadien itu manda dap 14 snem, toh u mut u uñ noh, u liwan noh cha yung, kut kata ka jingyakular u Raja Dasrath, u pa yong o, toh u bei yong o le ngut, ita por. Manda kut kata ka jingyakular, toh u liwan cha yung, manda liwan cha yung. Tæ i leh kmen ki waroh, ki jingong bai, ka u Syiem man u ita por. Tæ waroh thang mombati, thang light, thang i mut pynche burom yoh. Kata ka jingngait niam Diwali yong i kata. Tæ ka wi wan kam ka Diwali i em kata ka Bhai Tika ya maya chkiu, wi kynthai wi sarang. Daw toh tnga Sunday neini 3 tarik. Daw ya chet bam kho katæ bam hiung katæ, katæ dang ni ya chet. Ka Kali Puja mut ka kam tæ. Kali Puja la ini khle lang Lakshmi Puja kam ni ka sngi Lakshmi Puja. Man ko kam ka. Ambat ka Sita Mata la kam ka Lakshmi, Ram Bhagwan, Vishnu Bhagwan. Tæ tu hoi chi, hoi chan, suk, sain, waroh. Iwa ngait niam ngai waroh, waroh. Heitæ waroh mani, tæ. Tæ khut noi ka Kali Puja wan tu, tæ boon ki soitan, ki raksas, ong ba ki rai kwat ma ki, khon tu, chikon. Tæ ka mut pynyap ma pynyap, pynyap ma pynyap, tæ mut. Manda ym ye u pynyap, tæ mut. Berkat ka jingtip wa ym ye u pynyap, dang joi i snam dang boon ki, dang joi i snam dang boon, tæ mut ka dih noh ka dei snam. Dang pi mut lat u, roi ki tu ki trik, ki soitan mo. Nai tæ tæ mut ka, dei ini kam ka Durga Puja ni, ha ka i tu kam tu pam blang ini, ka tu ka dei ini, no i dei ki mrad. Dang no dei bru, kam tæ samen tæ dang no di sweet di soitan. E no dei mrad kular, ki bru yong rim, da kular kitæ, e dei mrad, kam ka Durga Puja i pam blang yo, ko tu. Kam ko tu Diwali, u suk, u kmen waroh, i waroh i. Ya, pat katæ ka jingtip yong nga katæ. Ong nga ka Happy Diwali waroh. বারো বম না, তার লেগে বেশি উপরে উঠেন না। বালা জিনিস দিছে ভাই, খারাপ। কে দিছে এটা? বাবু, বাবু, কোনো পয়সা দিতে হবে না। ও পারছে মোটামুটি। পুরানো হয়ে গেছে না, এর লাগি টাইম। ও তাও খুশি। হ্যাপি দিওয়ালি! আগে পাইছি না। ফাটার, হ্যাঁ? ফাটার, ফাটার। তো তোমরা আগে হইতে আসো, তোমরা, আমরা তো ভাবছি। হ্যাপি দিওয়ালি! ওই যা, এটা নিচে রাখতে পারবো না। না, কিন্তু এখন ঠিক আছে ভাই। নানি, ঠিক আছে নানি? 60 शॉट है भाई। কি? ভাই, 60 শট, এই 60 শট। আবে ভাই। এই, ইরে নিচে ফাটবো। সামনে যাবে না। এখানেই দাঁড়াও, এখানেই দাঁড়াও সবাই। इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। अबे कितना? যেটা ফাটে না। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। 60 শট। হট যা, তুই হট যা, হট যা। কিন্তু উপরে মানুষে দেখবো। 60 शॉट है। ওদেরও সাউন্ড তো আইবো। इधर आ, इधर आ। ओए, ओए, मेरा नहीं है, यहाँ पर आके गिरा है, क्यों? टकला में। इधर पर आके गिरा। 1 मिनट का पूरा है ये। अब कैसे आके लगा? हेलो। ওই, ওই, হট যা। বাবু, ভাই, ওই যে তুই দিছস, ওই যে চলে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ফাটার তো। ও, এটা কে লাগাইছে? ওই যে ওরা লাগালো তো। আর এটা কি? আমরা তো এটা পান। হ্যাপি দিওয়ালি! না, তোমরা বেচছি না। Happy Diwali! ইয়েস। ফাটলো রে। 28 জন ফাটাইছে। হ্যাঁ? পকেট কই রাখতো? ফাটলো রে, ফাটলো রে। ফাটে। पूरा भीग गया। हैप्पी दिवाली। दिखाई दे रहा है? पूरी भर लो। तब तो ठीक है। पावर नहीं उठा। হ্যাঁ, আর পাওয়ার নাই। শেষ। একদম নেই।